Eyo, mama, mama, wetin e hian wa, nke ọmọ na ti yẹn do ye, ma na do ẹwẹ, ẹmwẹ na ta ẹre. Ẹ, iwe khian wa sẹ ne wa wẹ yi mu abọ vberriọ. Uwẹ ghe ọtẹn rhie ima ghe Ẹdo ọni gba ẹvbo vbo. Ẹdo ọjọ nọ rọ, ọ wa mu ẹmwẹ na gbe uwẹ ke iyan ru. Ẹ, ma hiẹn wẹ na. Ai, ọni wa wu wẹ, uwẹ wa gbe, ne baba wa ya wu. Gu ivbi ezi wẹ guan. Wẹ wa vberriọ ni. Ọ do wẹ yi ma bọ a. Eh? Ugie mwẹ na ma duẹ, ma wẹ vbe ba rre agbọn ne ọ miẹn ke na rhie la ọghẹ, ebo ghe do duẹ. Ọni ya tie ni ewe, ọna mẹ wa tie ewe, ina ma gu wẹ va, u nyẹ. Ah, izi mwẹ no ge. Ye, ku mẹ te wa khui, ọna wẹ wa ta na. Ọmọ wa gbe mi ne ya gualọ evbare. Ya rri evbare. Ya rri evbare. Jewesi, you know. Ije, you know, I said to you. No man go back. You don't know. Hey. You want that one? Ọni mẹ gbe si wẹ ma. Egbe mwẹ ma. Egbe mwẹ wa ma. Vbe ne mo ti wẹ. Ina wẹ, ẹmwẹ ogie ọni na ne uwu aro na. Imagaju wa wẹ. Ẹ o, ọse, ọ ma khẹke. Ọ ma khẹke. Ọ ru ne iwe ne gbe, a na iwe bẹrriẹ ọghe ra nẹ. Emwi ya fo nẹ. Ọ da fo etian dọdọ mu igho yọ ru. Ẹ, ọghe, vbe a ru wa khiẹ na. Ọ je ma understand. Eya fẹfẹ ne mẹ vbe miẹn, ọkhọ tata mẹ te ka mu igho yọ hu. But erha na hu, opportunity ne ya lo do ya mu igho yọ hu. Ẹ rhunmwuda opportunity ọdafẹn na wian. A ti sẹ ne iran vbe lesson na, a vbe ghan gbe. Ẹ o, ma khẹke. Gie vbe koki, gie ka koki vbe bẹrriẹ na. A gha iwe bẹrriẹ fo, u vbe koki ghe marriage. Ah, je ma understand ọni, si a wẹ marriage o. Yeah, yeah. Si a wẹ marriage o. I mẹ rẹ tama wẹ na. A mi wa ni mẹ tama no tama. A mẹ rọ kpa ni tama, no tama mẹ wẹ sunu vberriọ. Iran wẹ hẹ wa ma. At least o mi kẹ na, ra se wo ruẹ. Then ọ ghi rẹ nẹ wẹ marriage. Yeah. De a ma gi mo yo wẹ nẹ, ra ro ruẹ. Je. Iran wẹ marriage. Eja. A gu wa ni biẹ ka gbọn gba họn tẹn nẹ. Ẹ o, se ti wẹ mi nẹ, wẹ ni gẹ wẹ marriage a? Ẹ ma. Dẹrẹ ne ma ike tama wẹ ma. Dẹrẹ ẹ ma. Unu kpọkpọ mẹ na họn na wẹ ma. Eja, wọ kpa eta na wẹ ma. Ẹ wẹ wu nu wẹ ya wẹ marriage. Ẹ mẹ ka rọ ne rẹ wu nu wẹ marriage. Je la wo wo. La wo wo, oyin mi ro tọ na mẹ la wo wo la o. Ẹ ya mẹ ya ta lọ. Wẹ ko sẹ ni anyway marriage na vbe ẹnẹ de la wo wo ye. Iya. Ọ ma khẹke. Ọ bu de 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 ma khẹke. Ọ ma khẹke. Ẹ wa ta. Yo, ọ ma khẹke. Ye, ẹ wẹrẹ mẹ, i ta mẹ egbe, egbe ma sọ mẹ, wo ma khẹke. Do ru mẹ mi ove. Ẹ no tie mẹ ba je pa. Ẹ ma ta. Uwe ikpa si mẹ. Ije, igbe ti ki awe marriage. So why ko sẹ ni a ẹ? Ẹ vbe ni e ta ro no, e do ge do sẹ sọ ni ma. E ta ro ni e we marriage. Ẹ wẹ na kpasi mẹ. Yo, ọ wẹ gele khian. Ẹ sunu. Ẹ wẹ na wẹ marriage ni, ẹ wẹ na. Era ma gun nu do ya gbokuku vbe adisi da vbe. Agua. Wa gbe bi ka gbe yan rie. Iran rie. Agua. Ẹ sunu. Abọ ne kpẹkpẹ, abọ ne ọyunmu dọbọ ne ọnọdẹ. Wa lọ, wa tọrọ wa mu mwẹ. Eva ẹsẹ wa jẹ fọlọ gba mwẹ. Abọ ne kpẹkpẹ ka yẹ gua. Ọẹ, ebi ne ọmọ, wa jẹ fọlọ gba mwẹ. Mẹ ne ọbọ ne kpẹkpẹ, nọgbẹ kọ, nọgbẹ, nọgbẹ ne kọ, nọgbẹ ne kọ, nọgbẹ. Wa lọ, iyare wẹ kpẹlẹ iyare wẹ ta. Baba, dọmọ, ki bata. Wa ki bata ba, bata ba. Dọmọ baba, tota. Wa tota, wa tota, wa tota. Tota, tota. Ee, tota. Dọmọ baba. Ise dian. Ise dian. Na ni do mi o. Ẹhẹn. Wẹ, ni mẹ ke wẹ wo bu wẹ. Wẹ ma e disappointment. Agua, mẹ nọ, mẹ nọ ọbọ ne kpẹkpẹ. Iyẹn wẹ ọbọ ne kpẹkpẹ, ọbọ ne kpẹkpẹ. Iyẹn wẹ ọbọ ne kpẹkpẹ. Ina wẹ, o mẹ no wo mi a du ugie ọmwẹ. Ima ọnọ ọmẹ ni gba. Ima o. Jẹgbẹ ta, u ma ọnọ gba. Ima ọnọ gba baba. Ọ da fọn ẹghẹ ne a wa mwẹ na rre agbọn. Ọ ma du ugie ọmwẹ. Ẹghẹ a wa mwẹ iwu ne ọ wẹ sokun mẹ ma du ugie ọmwẹ sẹ lẹbẹ nọ. Agua, ọmọ ne wa ya wẹ se. Ẹhẹn, ima ọnọ gba. Uwẹ ke sẹ emọ, mẹ bẹghe ẹre nẹ. Ẹhẹn. Mẹ nọ, ọbọ ne kpẹkpẹ. Iran ma sẹ ọmọ rẹ papa. Ẹhẹn. Imẹ do ladian na, rhunmwuda ma sẹ ẹghẹ ne I ya ladian. Ne ẹ mu ma vbe gbe ọyọ mwẹ ya fi ukpọn werriẹ. Rhunmwuda. A wẹ wẹ ọdafẹn ọnrẹn nian wẹ, ọ ma mu igho yọ vbe rre agbọn, vbe igho nẹ, ẹbọ do mu igho yọ, I na wẹ ikue ne ọ gba. Du ẹmwata na. Mẹ ne ọbọ ne kpẹkpẹ, mọ gba, mọ vbe ra. Imi a ra ghi a gba gbua. Owẹ te baba wẹ. Ẹrhu afianma. Mẹ vbene uwẹ ya gbe. Tama otọ wẹ afianma ne ọ fian wẹ mu do tọ da yi. Yẹyẹ. Afianma ne ọ fian wẹ mu do tọ da yi. Ya rhie emwi ọkpa nuẹn. Emwi nana ni a rhie emwi na. Sirra wẹ. Ẹ i khian na wẹ. Ejọ, ọmọ ne pẹpẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Okay. Sirra wẹ, ẹ i khian na wẹ. I khian rhie nuẹn. A miẹn ogba, a khian gbe vbe owa nii. A ma wẹ te a khian miẹn iku, a khian miẹn amiọn ra, a gbe ipọnga nọ wa fua vbe owa nii. Isagiẹn, isagiẹn, okhuo ọkpa, okhuo afọ, ne ọ na bọ ne kpẹkpẹ iran miẹn dede. Vbene I ta rhie dia ye, ejọ. Emwi ne u wẹ ru, ne ovbi mẹ miẹn na ọmwa ọdọ. Ọ yi mẹ ruẹ. Wa gualọ marriage. Wa gualọ ugie ọmwẹ. A na gbogba. A ni zọbọbọ tu. Ọni. Ejọ. Gbe mi ye, gbe mi ye la ni. Eh. Ẹjọ. Ẹjọ. Uwẹ. Eh, what's that? Ọwẹ ni a rhie nuẹn. Ye obọ wẹ rre, na obọ wẹ rre. Na obọ wẹ rre. Ẹko, ẹko, ẹko. Ee, pagbe bae, pagbe bae. Ọbọ ni kpẹkpẹ, wa kẹre ni ra wẹ. Wẹ i wẹ na, wẹ ọsẹ na. Ẹ o, ẹ o, baba, ẹ o. Ẹ o, wẹ tobọ uwẹ wẹ. Wẹ tobọ uwẹ wẹ, wẹ tobọ uwẹ jẹ. Kẹdẹ na, ijọ rẹ ni, ọbọ ni kpẹkpẹ, wẹ ọ wu, wa jẹ ne wa jẹ wẹ na. Kẹdẹ na pa, ijọ rẹ ni, ọdọ rẹ ni, iran rẹ lẹ lẹ lẹ. Baba, mọ la, mọ na wu. Ẹ, baba, mo jẹ ne wa jẹ kẹwẹ nọ ma. Iran ghẹ dẹdẹ wẹ, I ma wẹ ne emwi miẹn, ọ ni ghi vbo yan. Ọmọ ne kpẹkpẹ, enikẹn, eni wa sẹ, eni wa sẹ ọdọ ẹdua. Ẹhẹn, ọmọ ẹ ta. Ọwẹ ẹdẹ yọ, ne u gie ọmọ eni rre. Ẹgba. Ẹgba. Isẹ o, isẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. A mu ite yẹn na. Isẹ na o. Isẹ na o, baba. Amọ yo rẹ yẹ kẹ yọ. Ẹ o. Ẹ lo n kẹ mi gbagbe. Wa ke, eri ọkpa rẹ lada ro ita rẹ. Wa ke dọni wọn ni wa dime da kọri. Wa ke, wa lade, wa lade wa ke eri mi ni wa. Oya ya si vbe ẹvbo ọmwa. Baba, vbe i rhie rre? Wẹ si. O, ibọ wẹ rre. Ẹ o, gun ẹre. Oya ya si vbe ẹvbo ọmwa. Adane gba ọsẹ rẹ rre okuku. Adane wa si ọmwa. Mo ni otọ, mo ni otọ, mo ni otọ. Mo gba ọsẹ rẹ rre okuku. Mo gba ọsẹ rẹ okuku. Ọbọ ni gbogbo. Isọgbẹ lo bọ wẹ. Iya ni wọn bọ, iya ni wọn pẹlu. Iya ni. Eyi ọdọ rẹ pẹlu ẹka ijọba fẹ jẹba ijọba bọ. Ẹyin ọmọ ilu na yo yọ si bọlu to ni tabi tabi. Eyi to. Eto. Wa sọ ma ile ko ya ri ra jẹ wẹ. Wọ ni ẹ marriage na ni iwe ẹkọ ka. I ma sure nọ possible. Ebe aruta ọmọ ẹrọ bẹrẹ. A le gbe mi marriage yọ. Ihe bẹrẹ na ni efo. Imẹ ye marriage na. Daddy, ma come tell me where you na. Eh, wẹ vbe tell yourself. Eghe, eghe, dẹ na wa de yo tọ ọkpa. Wẹ wa tell wẹ hẹ. Ẹ o, eru to lọ she. Wẹ so kpokpa no soon, no soon nẹ. Wa gualọ igho na ya wẹ here. Dẹ, ẹ ra ni. Ẹ ba wa fi ẹfọ. Brother Wunu. Ọ ma rẹn, mẹ mwẹ igho, ibe eghe bẹrriẹ, mẹ ye mu ẹn o. Vbene a ya bẹrriẹ, a ma wẹ a do mu marriage, a rẹ wẹ. Tatu, wẹ vbe ye wẹ vbe unu ya ta ẹre. Ẹkẹnẹ na, a sẹ ne na vbe ye na vbe do ta wẹ, iran ko ni wẹ marriage. Ẹ wo gha gui. Ugbẹn ẹvbo iran, kpẹrẹ wẹ iran wẹ tie ẹtin ka wẹ marriage ra mẹ ke wu. Ọni mẹ. Ẹ ti wẹ gha gui, wẹ gha va nọ. Mẹ na wẹ, gui. Wẹ must wẹ unu mu dẹnu mẹ ke na, erha mẹ zẹ vbe orhuẹn. Ẹmẹ. But they don't tell na. Ẹ, ighẹ mẹ, iya. Ighẹ ba ebẹrẹ a mẹ mu na wa ya, ẹmẹ. E no ko wẹ marriage. They can't tell them on it. Iba ta. After that, no na. I no fit. Ya mẹ igho. I do wẹ vbe do wẹ marriage. I ma lẹ ke emwi nọ ta na sha. Ọ gha je mwẹ wẹ, maybe tu ya gbọdẹ, but so papa na, emwi ya gbọdẹ o. Emwi ya ya gbọdẹ. Tama wẹ. Ogie le me akọla jẹ nia. I don't have money for marriage. Even if Ẹ jẹ, ẹ jẹ, ẹ wo kẹsan wọn marriage a. Ogun ya tọ mi gbẹmi ni, ya tọ mi rẹ marriage. Imagine, eh? Bẹ ni, I say, I wait to hear no, get away, wọn wa. I can't, I can't, I don't have. Even go. I'll tell you better, I won't tell you marriage. You can't, you don't have. U mwẹ igho. U kọ abẹru yi rẹ she. Ẹ? But they go, they go, they go. Wa lọ si ko wu dẹ. No, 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 let me change this thing for you. Then imẹ mu gbe wẹ, wa tara. Iba ẹdẹ mu gbe wẹ ka de ni adẹre. Wo gbẹdọ wa no te na ma gbara ma mẹ. Wa gbẹlẹ na yi. How much you here? I tell you better ya mu marriage. Why can better can marriage? Jore, why I gha do kpekpa on ya do right here? Nonsense. In fact, me no go o ka me. Iya. Vbene a ye na. U mẹ na ye. Tony. Iye Oghọghọ na. Ana, Iye Oghọghọ. Iye Oghọghọ. Iye Oghọghọ. Iye Oghọghọ. Ẹri uwẹ ta. Iwinna ne ọ mu ẹn ma sẹ ọre. Wẹ ma rẹn emwi ne ọ sunu. Emwi ne ọ gberra. Irẹn vbe ọtẹn ọnrẹn ni gele wa kọn vbe ẹvbo. Sokpan iran ọkpe, ọnii a wa gbe, osi ni ọ ghi gberra. Erha na, erha ta lele iran khian vbe ẹvbo. Iran ghi rẹn. Iran rri vbe abọ. Ẹhẹn, iran iwinna ne ọ mu. Ẹo, mẹ ọdiọn, ọdọ ọdiọn mwẹ du gie vbe aro kpẹkue. Ọdẹnẹ, ọdẹnẹ ọkọ. I ghẹ wẹ rhie odẹ erha mwẹ, ọ ye na fian ma fian mwẹ wẹ a vbe sẹ evba ne mwẹ na, ne irẹn ya rre ọkpẹ yan mwẹ. Ohan ma mu Ẹdugie rere ma gbe kue ọe. Ọ wẹ mwẹ ghi mẹ ọ gbe erha mwẹ. Ẹmwata, emwi nọ kẹkẹ ne imẹ tama irẹn, irẹn i ta. Ọe. Ọkọ, bọ khian. Vbe ọ vbe ru na, wẹ ọkpa wa tota iba ẹmwẹ wa wẹ guan vbe ọ vbe. Emwi bun ne i ro mwẹ mwẹ. Emwi bun ne wa ro. Ẹ ne kherhe, ẹdẹ na ye da vbe ra vbe ẹdẹ ne yo keke. Ọdọ ọdiọn mwẹ Ẹdugie, iran ma gbe mwẹ iran ma mu mwẹ. Ẹdugie ne ọ rrọọ, mẹ obọ wa okoko ne ọ rrọọ. Ọ wẹ mwẹ ghi mẹ ọ gbe erha mwẹ. Ke diọ ne mẹ ọ si ẹ, ọ si ẹ ne erha mwẹ na wu. Just imagine. Ẹẹ, a i miẹn egbe vbe dana. Ah, ẹ o, ẹ o. Eni iran wa je na, ẹ vbe iran. Mẹ wa rẹn wẹ emwi iran ya ke iran kpọnmwẹ, wa la rẹ evba ni. Ohan ma mu Ẹdugie rere ma gbe kua ọkpa mi sika yan mẹ. Mẹ. Gie mẹ. Wahala rẹ evba ni. But ọgbọ ni, mẹ jaji wẹ ro na miẹn ghẹ wẹ ọkpa jọn ro. Da de ti mẹ lele uwẹ jọ, gbe emwi na na gha sunu. Wẹ te ru. Ah, wẹ emwi na, wẹ emwi ati. Ọghe nọ ghi wọn. U ya ro vbe ẹtẹn mwẹ a? Ẹ, ọ mẹ ti wẹ a? Wẹ emwi mẹ ati. Ighe ne uwa tama ọnrẹn, ighe emwi na ne uwa do tama, ọ ghi vbe je nọ. Ọ ma kan wẹ, ovbi erha mwẹ, ovbi iye mwẹ ya khin. Vbene ọ khe, ghe iran ya mwẹ ya khian. Uhan, mẹ vbe sẹtin, mẹ vbe si vbe ru iran. Ẹ, nọ i wa rrọa. Ẹdẹ ọdiọ ẹre wa, abi Ẹdugie ẹre wa, nọ i wa ẹre rrọọ. So, I khian ẹtin a rre agbọn ne a rre ovbi erha mwẹ, ovbi iye mwẹ, ti Ije mẹ, but ọgbọ na na, mẹ a wa je evba mẹ wa ya nẹ iran. Mẹ na. Ghi wẹ a? Because Ẹdugie ni mẹ ma understand iran. Ọ kan wẹ a? Ah? Ọ na ẹkhuẹ vbe ọ wa mu ji mẹ ro yẹ? Ọ wẹ ya ro yẹ? Ọ kan wẹ a? Mẹ like ọgbọ ni o. Mẹ mu ju wọ nuan, abi I ghi ya gie wọ hu. Igbe ni wa tama wẹ zẹ vbe ọmọ ẹmwẹ ẹdẹ biẹ. Maybe wẹ udu wọ wẹ abu ẹhẹn ya gu yan gbẹn ya. No, I wa rua. Sẹ vbe si yan, ọni ma kan wẹ. Ah, tell me not all, wait, wait, to tell me. Kere kere, mi agege, mi abo si me wo ewo do. Ah, ahia nọ ahọ nọ ewo do. Kere kere o, ẹ ya wi o. Unu akata utọ ni o wi ebo ya hẹ ya ne ya. Me ya gi wọ wọn. Ah. Ọkpa wa ya himself. E ya ye gha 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 no wọn eri otọ ẹrọ. Ohiẹn vbe a rre nẹ. Egbe ọghe iran vbe owa na vbe na rhunmwuda egbe ọghe erha ne mẹ vbiẹ ẹre. Ma vbe iran ne ọ vbe owa na vbe ẹna. Iye, ọ na vbe mẹ. Jesu wa. Jesu wa. Ọ ghi gha gue yi. Iye, iye, fa. Iye, ne susu gualẹ gualẹ. Ne susu gualẹ. Iye, vbo yi. Iye, vbo yi, vbo. Iye, fa. Iye, vbo yi. Mẹ ke wọ la. Hey! Ẹ na nọ. Ih! Ovbi mẹ, ya tọ wa mi ye. Lare, lare, ya la wa, la wa, la wa. Iya, iyi mẹ fa. Hey, ovbi mẹ, ovbi mẹ. Ohan ma mọ rhirhi ma gbe kọe. Ẹ na, a khian miẹn na, emwi ni je gue. Mẹ gha ru ẹsẹ vberriọ ẹ na. Iyi mẹ fa, iyi mẹ fa. Ya kha ma ẹre owa na do vba mwẹ. Ọ do vba mwẹ vbe owa na. Ohan ma mọ rhirhi ma gbe kọe. I ka vbe kpa vbe owa dẹdẹ ọ na gbe mwẹ ọmọ. I te vbe rre ẹre na, ohan ma mọ na dẹ gbe gbe mwẹ ọmọ. Iyi mẹ fa. Ẹtin ne ọ do rhie nẹ, ne ọ ya lọ vbe owa na, ẹ na miẹn otọ ẹre. Ẹ na gba ọmọ zẹ ghian miẹn emwi ne ọ rrọọ ẹkpe. Ovbi mẹ, ovbi mẹ. Hey! Ai, ifiọmugbo hẹ. Iran ru ya sẹ yọ. Iran ru mẹ. Tani, ẹ tani. Awa mẹ kọ wa na. Uwe mẹ kọ. Uwe mẹ kọ. Uwe pa ti gbe nyẹ vbe ofẹn. Uwe pa ti gbe nyẹ vbe ofẹn. Mẹ tani. Itali. Ime ke ye. Uwu me ke uwe be su eyo me. Ibe no we we su eyo me. Uwe do ba me nia. Imo do mo we bo. Uwe do ba me bo. O ta so ma ka ma ki yen mo ko bo kwa. Ime ni owa na ma do mo we bo kwa na. Eh o, uwe ma do vba mẹ vbe owa. Uwe ma do vba kpa. Uwe ma do vba wa wa. U ma miẹn emwi ne okhuo lo vbe owa. De wẹ re, wẹ ma miẹn emwi okhuo vbe uko nia. Imẹ nọ wẹ, yi mẹ fa. U ma do miẹn emwi okhuo vbe uko nia. Okpia ti de emwi okhuo ye owa. Ẹhẹ, vbe ọ ya dọ? Okpia ti de emwi okhuo ye owa, vbe ọ ya dọ? Ẹ i na vbe ọmọ o. Ẹ i na vbe ọmọ, yi mẹ, ya de sẹ uwa. Iye Osanobua ne u da fi ya rinmwian wẹ, e de emwi nọkpa ru mwẹ ọmọ. E de emwi ru mwẹ ọmọ vbe owa na. Ẹ, I khama wẹ, a te emwi te gbe. Yi mẹ fa, ya de sẹ uwa wẹ tama. Ọ ye vbe imẹ. Ya. I ma ya yi mọ. Ma vbe uwu ọgba guan mwa. Ọkhuo ya ọmwa ima, ọkhuo vbe wu ọmwa. I ma ya de sunu wẹ tama mẹ vbe owa. Wọ ghi yi mọ wẹ na. E owa na gu mẹ vbe uwẹ. Mẹ ta nẹ, I wẹ gua mẹ gua. Wẹ khu mẹ. Mẹ ta mu wẹ rhie ẹvbo ne mẹ kere. Erha mwẹ. Iye tama wẹ ye kọ via kere. Ọma. Iye ne ye kọ via mọ kere. Ọma. Iye ara ku ni wa le gu wa ari agbọn. Ẹ o. Mẹ ko kore. Yi mẹ fa. Iko dukhunde. Ọmọ ọdọ ti lele wẹ ta lọ. Mẹ wa gu gua ni. Wa mi re gbe. Ya de sẹ uwa. Iwọ mi re gbe, ru gbe nu gbe. Gbe nu gbe. Ẹ to agbe mi. Ẹ to ghi agbe mi a. Ama. Hey. Ije. Ẹ o ni mẹ ye na. Dọmọ ni a ta ma. Dọmọ ni a ta ma, akpegbe mwẹ i gu mwẹ. Ije mwẹ, ya de sẹ uwa, ọ gie mwẹ emwi ne ẹkhọn mwẹ. Ẹ na gbe vba o, akhọe gbe ovbi ihue, ẹzẹ zọ, olighi olighi. I da rẹn, ẹ vbe gha je. Ọ wa ma. Oni vbe sẹ vbe gha ru mẹ, ọ ya mwẹ love ya na we must marry ẹre. I da vbe ne vbe ta, ọ na ọ die mwẹ, ọ na ọ ke dede sẹ mwẹ, dede be dede, dede a biẹ, momo dede biẹ. Ọ na gele biẹ mẹ. Ẹ o, imẹ vbe bu erha khin o. Uda, ere vbe bu erha khin. I ghẹ je, i je. Ọyan gbe, ye bu agbẹgue, ye bu agbẹgue, ọyan do vbe gan. Ọkhan mwẹ nekherhe, ọni ẹ ra mwa, ẹ dọ mwa yi. Ẹgbẹ yi vbe otọ, ọghẹ ọ ru khian. Ya vbe sẹ uwa olighi, ọ gha tọn nuẹn, ọ tọn nuẹn, ẹdẹgbe na ya gbe ẹzọ, every day by day, ne epo kha re. Ne epo kha every day, every day by day. Kugba kẹrẹ ẹdẹdẹgbe, ẹzẹzọ. Uwa vbe na, I sẹtin wẹ marriage, I sẹtin wẹ burial. No, he will not back. Okay, gẹje wẹ ya ta na. Get out. Gẹje wẹ ya ta la wowo. Gẹje wẹ ya ta. Iyẹn wa sẹtin wẹ. Okitu wu ghi vbe wẹ marriage vbene u ya ta ba. Ẹwọn vbe ya ta na, ikhuo vbe ya gbagba ta. Ẹnẹ, nunu wẹ wa, wo vbe ya mọ pia. Tati o mẹ se vbe. Ọmọ no vbe yẹn ri okhuo, ẹrẹ wọn. Iye. Uwe ha mina enwe egbe. Ẹmọ wa gba nu ẹta di. Dede mo na ta me. Wẹ mẹ mẹta ọnu na. Tati la. I ma ye gua le ma re. Babalao. Babalao. Lao, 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 ori ki a sọ to da si. Tati la wo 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 mi ni ya ta ma we. Egbe ba lọ. Egbe. Get out! Get out of my house! Pia sọtọ, mo pia sọtọ, lao. Wẹ ka nu wẹ u vbe rhie na da du mẹ mo pia te, mo wẹ gbọna te. Aba wẹ mo pia tọ. Mo wẹ gbọna te da ti lọ. Ogun gbera. Usu ogun gbera. Aba wẹ ri mẹ. De ma ma ya na. Kunu, kunu. O ma ya na. Ya me yo ano era. Ya, e u da ti. Idiot. Enwe ahia ya tọ la la wo kunu e gun. Babalao. Babalao. Ẹ o, ebọ wẹ ghi rhie mu gọ nia. Mẹ ma khama uwẹ. I ma khama uwẹ ghẹ ni ghẹ ghẹ u ghẹ ma. Ẹgbokwe marriage ghẹ nia ma ẹdẹ fi ekpa. A wa rhie egbe iwe kpo ẹ. A ma ẹwẹ bẹrẹ a nia. A ma he wẹ emwi rhọkpa rhọkpa, ọ ghi ye ghi rhie okhuo ne uwa die owa. Ekpa Osanobua, ikpa Osanobua, u biẹlẹ nẹ, u biẹlẹ nẹ. Vbe a wẹ ne ọmwa ghẹ erha nọ iyuẹ? A? U biẹlẹ nẹ, si orhiọn kan. Ẹ, vbe uwa mobọ miẹn vbe agbọn, ẹ tọ vbe rrọọ egbe vberriọ. Akpọ mwẹ guẹ, nene ne ọ wọ ọdafẹn uwẹ ẹre khin. A? Ye mẹ ye understand. Ọ ye mẹ vbe mina. Ma gba gui. Ma gba vọn. Udo vbe yọ wẹ ma ghi gualọ. Do kpa, do kpa, do kpa. As in, ye mẹ ye get ẹ, ye mẹ ye understand. Iya ti ẹwun gan nọ. Ẹ, ọ ye ghi wa miẹn gha wẹ ẹ bẹrriẹ otọ. Ene ne marriage nọ wi iran, u nian, u kpare ọ ya khama etuẹn. Khama etiẹn ra, ivbi ọmọ mwẹ ni nọ ma. U ya khama iran nẹ nian, ọ do ye unu ẹre. Iran legbe irẹn rue. Iran legbe irẹn rue. Unu ne ọ te na na ni ghẹ, irẹn ghi rhie okhuo. Wa yu ẹre. A wẹ na na vbe zẹ okpia, zẹ okhuo. Ẹ ma lẹ je vbe nọ. Ẹ nọ da fun wẹ. Wẹ si orhiọn kian kan, u biẹ nene. A si orhiọn wẹ oko. U do ni do ba ọrẹre ne ọ vuọn otọ na. Emwa na gbọn gbegbegbe. Ọ ye emwi ne emwa bata. Emwa bata wọ. Ẹvbo ọdẹ ne ọdẹ ne ọ ta wẹ irẹn bata. Ọdẹ gha ya egbe. Ọdẹ ọ ya gbe. Ẹvbo ne ta yi. Wa khian gie ava wo. Mẹ ladian vbe ugha nian. Ra mẹ tu wẹ ne ikpa nian ni ya gbe ghẹ. Nene okpia ne ọ rrọọ egbe ni mẹ miẹn. Ẹrọ nian. La wa. La wa, I khama wẹ, ọ i tie igba wẹ irẹn mu igho ye uhunmwu nene nian. Ọ i wa wẹ u rhie uhunmwu rre eni evbare. Ọ wa mu ẹre, ọ wa sẹ ọre iye nẹ. Erha, erha agbọn nian. Ẹ i mẹ na kpa. La wa. Ẹ i gia tọn. Ẹ i gia tọn. Wẹ ọre ne uwa mẹ yan. Vbe ọre uwa du ne ọ ta? Mẹ na gie unu na, iyọ ni miẹn wẹ. Ikpẹdẹ ise, ikpẹdẹ ise, u ma khuẹrhie mwẹ. U ma te khua ro. This one dey surprise person. Ugie na te ma khuẹrhie mwẹ. Kede ne uwẹ do wu mwẹ na. Mẹ ọ ghi gie na te uwẹ na do na. As you say for me, you no see me, you sit down for your house. Ọ ma khuẹrhie, ọ ma mi, ọ ma wẹ, ọ ma ọni miẹn wẹ, ọ ma ọni khuẹrhie. Ọni mẹ nẹ. Ere ẹvbo gele je. A gele kpẹ gba mwa. Ẹ o, vbe ọre uwẹ do na? Epa, talk wetin you wan talk, tell me. Why ni mo mẹ yan? I, ovbi otimi ne musu musu ni. Even as I'm okay. Una khuẹ khuọ mu. Una khuẹ khuọ mu, ẹ i gia tọn. Ẹ na gba ta. Elu ta ma mẹ ya. Even as I'm okay. Isani. Ọni ovbi mẹ. Ọ wa gbọnrin. Vbe u gha didi gbe kpa gbe, gie unu ya miẹn otọ. O, mẹ, baba, baba. Ma wa do re, mẹ sa ba ye kue, ni mẹ du egbe kini. Ike. Ẹ, mẹ o. Ẹ o, ẹ o, la o, bo. Ni gbere kọtọ. La gu mẹ gun. Bọ gele sunu. Epa, ma ghi gualọ fo. Ọ kha mwẹ ne ma ghi gualọ. In fact, a mistake, ẹ gha nọ first time. Ne wa zọ ni musu musu ni. Egbe mu ne a mu nọ wa vbe. Dentọ zọ wa, uwẹ mu nọ wa vbe. Ọ ma zọ wa, wi mẹ. Ọ wa gbọnrin hia. I don't understand. Ẹ, yan nu yan, ẹ ma i mu ẹsẹ. Epa, ma miẹn ne uwa i yangan yangan egbe ni. Egbe ma. Mẹ o, mẹ ma o ni, mẹ ne ọ kan egbe ni ne ọ kan mẹ. Egbo. Abo wari, obi wari ri bia. Ẹ i gia tọn. Epa, du mwẹ emwi ọvbehe ne uwa ta. La ru. A wẹ ko nọ. Epa, du mwẹ emwi ọvbehe ne uwa ta. Lele odẹ. Ne mẹ lele odẹ. Mẹ roro ro. Ni sua wẹ a. U da mwẹ. U da mwẹ. Ama. Ya kpa, ya kpa, ya kpa ya. Ya kpa, ya kpa ya, okay. Abuda, okay, me. Epa, do, come on. Me, I don't look well. Hey, give me. Bobo, wẹ ne I khama wẹ ne u rhie mẹ, ne u ma na rhie mẹ, eh? Ọsẹ ne ima gba dẹ ne ima do ẹnẹ. Davio, ẹghẹ ọmwa la. Igho ni, ọ ma he gba vbe ne ọ gu mwẹ. Igho ni wa rhie ne u gha hu igho. So that ọmọ kina sẹ vbe a de unu iran dẹ. Ya do rhie unu eba na, unu yi ẹ. O rere rhie mẹ, rere rhie mẹ, ne da wẹ, ọmọ ku ni ma jọ ẹ rhie. Ah, ebẹghe. Ah. Ọdọ ni wẹ na wa sia ugba. Ọ ma sẹ na sia, ọ ma na sẹ. Ẹsẹ na ya sia ugba na sẹ. Mẹ wẹ mẹ wẹ na mẹ ka bọ. A wẹ na si gba na. Ẹ ku ye ni mẹ. Tẹ ma ri mẹ tẹ ma ta ma mẹ, tẹ ma ri mẹ. Ya khuẹ. Ya khuẹ. Akhọkpa nọ. He ye ye wa dọe. O gbọmọ kia Moses sa vbe ọ sẹ vbe. Ka bọ na. Hey, what, what? Ya wẹ si vbe ma ni te vbe. Iye kegha gbọvo. I, Abẹzẹ, oye. Ọ vbe zẹ uwẹ. Iye ma gba gwe a. Wo bi. Mẹzẹ. Ah? Mẹzẹ. Radobọ. Ẹyin egbe kwe sa. La, la, la. Radobọ. Do wa mẹ gbogbo. Ami egbe wa so wọ. Mẹzẹ, ima ka gba gwe a. Ẹmẹzẹ wo ni gan ya? Mẹzẹ ma wo gan ni ye. Dancing ni bo mo gan ya, ma ri ne. Ẹzẹ vbe sẹ, ẹzẹ wa bọ ẹmu wa vberriọ. Ẹ o, ifa tọ mi be azẹn nọ. Ọmwa ye ni ye. Ẹ o, ẹ sunu bọda rẹ, okhuo ni me khian rrie. Gbe wa wo mwẹ. Ye me respect. Ai, ẹ la ẹ wo khan mwẹ. Ẹ gui. Ẹ wọn wo khan nọ, ka ye wọn wo khan. Ẹ ye sẹ ti wu. A mọ wo khan mo no mo. Ẹ wọn ta ni kiri na wẹ. Ọtọ da fun ne kere. Ẹ ni. Wa tọ. Ẹghẹ e de. Ẹhẹ. Yọ khian do a le ra ẹnu. Ere ọna. Bọla, bẹ na ọkan tun ẹ. Ere ọna. Wa, Wẹ, wa. Ege mi ni nu a fi odẹ. Mo yẹn na ko tẹ mẹ ba yi lara yi. Mo yẹn kan wa ni wọn ege mi. Ọ ma gbe, mẹ ya rhie ne ovbi ẹmwẹ na, ọkpa ladian vbe ọghe. Ọ ghi mẹ rhọkpa, ọkpa mẹ dẹ ladian, ima ni ọnrẹn. Ẹ, to ghe ma mwẹ. Ọ ghe to ghe. Ege mi mẹ mi na miẹn. Emwi kha ne ọkpa na ladian. Ẹ mẹ mi na miẹn ni gu wa nọ, ẹ mẹ mi na miẹn ni gu ni. Iye ọgha nọ. Ah. Single four, single three, ẹ gha nọ, ẹ ni gu tọ gbe. Bro, ẹ mọ ẹ Baba Ijebu. Ẹ wẹ Baba Ijebu. Ẹ Baba Ijebu mu ege mi. Penalty, penalty. Tẹtẹ gbẹdẹ mọ yi. Bọsun mi. Ni ọsẹ ba tẹle mi bayi, ki ni kọsi wa lawa nilẹ? Ẹgbọn dagun mẹ gbẹgbọn, ekhue nọ nilẹ, rara mi wọ tẹwẹ lọtọ. Wọn, ekhue nọ. Ẹ o ma ri ogun mẹ wọ kha, wọn mọ bọ mi ere gbẹdugie. Wọn mi ere gbẹdugie nu ma miẹn ere gbokun owe. Ẹdugie fun mẹrin le gbe yan si yẹ. Wọn mẹrin le si yẹ. Ẹdugie na gbera gbiri. Wọn le dori ẹni ade ọgba mọ. Wọn dori ẹ dagbe ma wọn, o do yọ ya si nu ya si ma. Ni hama wẹ, oyi yẹn nu fi wẹrẹ ye. Ni hama wẹ, Azọsi nọ ma. Azọsi nọ ma, uda, a mẹ na ito ni wọn dẹ. Wọn ta ni. Bẹ sẹ bẹ, o fi han tọmọ ẹgbẹ, brother, gboko ni ẹre, gboko ni ihian rriọ, gboko ni ihian rriọ. mẹ gbe, iya Azọsi nọ ma. Bi gbanwe ọre, ọti ihin gbanwe ọre, isẹ abẹgẹ mi mẹ ma, ni hama wẹ ni fun yọ. Ọja mẹ ra ta ma wẹ. Ma italẹ mẹ rhi ma sọn arrialegbe, ma vbọ sẹ wọn ẹguan na, iye khin do wa, a miẹn egbe. A miẹn egbe. Gia miẹn egbe, gia te ẹmwẹ na. Wa ko ta o. Iye khin do ma kan wẹ. Ẹhẹn, vbe na gba ta deba. E Baba Ijebu, ọ mu ege mi ma lẹ, mẹ ghi fi. Ijebu fẹ mu na mi yi na, o wa mu mwẹ na. Ija, wẹ ya mẹ koko vbe dagbọn mwẹ, avbe ọtẹn mwẹ ya vbe ne a do a mu mwẹ ya, a dey vex. Wẹ do a rrie owa. Ja, mọ vbe si nọ ja. Ya rrie owa, mẹ ghi fi Ijebu wa, mẹ Ijebu wa wọn odẹ. Ah, ọ ma o. Ode nẹ dia. Imẹ si ma. I na miẹn ọtuẹn ne ọ di onokhun. I na miẹn ovbi ẹre. Emwa na iran etuta ye. Ija, wẹ mẹ ne ọ sunuan. Ne erha mwẹ ya wu, a wa na wu iran do mu igho yọ unu. A i sẹ kpe ọ wu iran ghi vbe mu yọ, ma na vbe ọnii ọkpa vbe nọ, ọ ma na vbe mu yọ, sokpan ma mu ẹ, ma hẹrẹ ma sẹ. A i ma ọnii wa, ọnii wa sẹ ye a dee. Iran wa pia wa ya khu ẹkhu emọ, khu ọmọ. Iye mwẹ ọba rẹ donu. A wa gu yẹn ghi vbe yẹn ghi ya, gu yẹn ghi rhie ya aro gu mama. Iran vbe ivie, iran vbe ovie gba ya rre emwa. Vbene a wa guan na, mọ ọre ọkpa, mọ ọre uwa. Mọ ọre ẹdin iran, ẹdin iran da. Ọ sẹ ma vbe di mẹ ọkpa, sẹ ma vbe di mẹ ọkpa yẹn. Ekhue ni bisi u dan, ọ da fun anything. Isi vbe iran ghọ wẹ, ọ ma kẹ ya mu igho yọ unu. Wa ya wẹ sẹ. Ẹsọn ni khin wa gba. Ẹsọn ni khin. Ẹtu a ba yi. Ẹtu ni mwẹ ọghẹ ma da fun na khuẹ. Ya eta vbe ri. Vbene ya gu mẹ u gbiri gbiri wọ rre do mi ra vbe ma na ko ma ra gbọn. Ẹ rọ vbe a wo gọdọ. Ovbi ju ẹni mu se gbe. A mu se a kha. Gbọdọ ni ọya ọn mẹ. Go bẹbẹ le no kpia kue wo, wẹ tun e vbe gbe. Ọni go ya zẹ. Ọni. Ina la wẹ vbe ya rre do mo vbe die khian wa na no gbe ni ọghọghọ ma, no ma ghọghọ. Rhunmwuda. Ovbi ọtuẹn nọ. Iya, wa tama mwẹ ma rẹn. La du mwẹ vbene uwa ta ru gun mwẹ guan. Ọse ne okhuo vbo, ọse ne okhuo ne ma hiẹ. Iye ọmọ ni, wẹ ọgbọ vbe okpia. Ọ ghi tẹ vbe ogie. Ibẹghe. Vbe ọ do ru, ọ vbe ogie ọmwa ta, vbe ọ ye gege avbe efe gha te vbe avbe ọmwa. Iye ye nuẹ na. Ẹ, imẹ khian vbe kpa na. Eya, wẹ kpa. Isu wẹ. Duke! Duke! Ma! Wẹ mi na khama ẹvbo ni kpẹkpẹ, wẹ emwi ya idunna nẹghẹ, a ye kpọnmwẹ, gu mwẹ mu nẹ, khama ẹghẹ wẹ sẹ ghẹ ne I ya dunna nẹ, wẹ a rherhe do miẹn. Ere o. Yọ ye. Ẹkpẹ. Ee. Aye, I wẹ ọtẹn ọgua ghẹ Jerusalem. A ma vbe rẹn ọfra na wa mwẹ ugbẹn. Egbe wọ mwẹ ọgbobọ gbunu nọ. A ma vbe miẹn vbe ọkhuọnmwi, te ọ ma ghi rrọọ na sẹ. Ẹre nọ. Udo di mẹ, I wa họn awọ wu. Ẹ, ne kere. Imẹ ne ru. Vbene Osanobua wa ye uwu egudu ẹki mẹ ke ọmọ ke ọdọ. Ne ẹ ghẹ tu seke ne ima ye. Emwi ne ọ wa sunu vbe owa iran ni, ne ẹ ghẹ sikẹ ọghe ima. Rhunmwuda wẹ rẹn ẹghẹ ne ọ na rẹn ovbi ọmọ mwẹ ni, mẹ ma rẹn emwi ne iran ya lẹ wẹ le to. Owa iran ni mẹ lava. Gba gha da fọ wẹ sẹ. Ẹre lava vbe iye. Ogieva mwẹ nọ, ne unu ẹgẹ mu ye kọ kpa. Na ba kha ghi ọ ma sẹ. Iran ọ kpẹ kpilo va. Iran vbe emwi nọ, nọ ẹ gbe iran. Ẹ, u ye ẹghẹ nọ ya khian. Ẹ iran ẹ. Iye nọ rhie ka rẹ. Ọ ma ta.